Rimchaksoa changsatai sakantiko da·alba ia video-na, namen ripengrang, da·alba na·simang baksa share ka·na gita anga ia video-ko ra·bajok. Ga·sugipa album-ko, indide gitni title-de ian Dingkari Somoi Mamakoba Rimjolgen ingipa gitni title-de ripengrang. Uni gimin hai an·ching betbet gija gitni quality, video-ni quality, actor, actress-rangko mai rokom, ni ra·angna ga·suama ga·suja. Sokba taijok an·ching aian dingkarinsa, re·ba taijok an·ching aian kusinisa. Re·bae bungo sanaba, iari an·ching ani sarsaba, maina sanara nokko napchipi dongenga. Bongkatjawa manara K K N S baksa. Re·bae bonara chingming baksa enjoy ka·iro. Adingkar samang somai saba bana sunap chepi dongenga. Chiring dari ka·sinao manderang gapching pukenga. Ia riski rabate chiring sisa kura meri re·bae bo mosa naba chingna kor ka·ate. Top video-ni quality aro gitrang aro actor, actress-rang ripeng. An·tangtang suk ong·e nika nina gita, uni gimin na·simang baksa nina ia video-ko share ka·na gita ra·baa. Uni gimin na·simang full video-ko nina gita sikenchimode re·angbo, anga video-ni link-ko on·atenga description-o. Channel-ko dakchake donbabo, jedakode jatska jat an·ching support ka·na krimkro. Na·simang namnikenchimode ia channel-koba na·a gital ong·e nigenchimode like ka·e, subscribe ka·e, share ka·e donbabo, jedakode gital gital video-ko update-rangko man·sona gita. De iarangsan da·alna na·simang baksa share ka·na ra·bani video-de. Nisenggipa sakantikon mitela.